Arkane añárar dháker guzori guzori, naloi zogoi tora tori, ar nogorí odiri, ar nogorí. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái boinain? Alhamdulillah, Allah pak añáre gom laikké, Allah taala benda cúkuriya, ocimane meherban. Te aijja óiye cúkkurbar, aijja óiye juma mubarek, onora beggúnore, macállah. Te hás gorí alhamdulillah, Allah pak añáre gom laikké, Allah pakor beci cúkuriya. Allah taala añáre ehsán goijjé de yián beci cúkuriya, Allah taala añáre gom laikké. Hár halotor maze onorare gom laikké bolla Allah ttú dua gorir, hás gorí ere. Te aijjar video gora todde onoralla bóli ere. Decor ferecanir babute beci, añárar maa boinore beci zulum ókkol gorer, kafer ókkol. Aijjó lói zulum gorer kafer ókkole. Te añára yián Arkan yián añárattú, yián añárar dec, añárattú lua foribó, añárar dec óilde añárar Arkan. Añárar dec añárattú lua foribó. Nizottú búl tákile nizor fettó bórai bolla hámaka kucíc gora foribó. Te añárar dec óilde Arkan, añára óilde Rohingya musolman. Allah pake añára zeçé asé eçé hár maincóre rahámot gorouk. Te hás gorí beggún añára Arkanot zaibolla bóli kucíc ókkol goró onora. Bóut bái inde mehénot gorédde asé, Arkan decót zaiyóre. Téille añáre zaibolla onora hás gorí dua ókkol goró, Allattú beci beci mago. Allah de mazé keéngorí sáb ókkole dawotor ham loi lagi giyói de. Keéngorí kafer ókkolor sáte ede keéngorí ham yián ede no de, Allah sar ham yián. Allar nobire kafer ókkole beci sáte yián, beci beci yián, beci sáte yián hoilé, in beci sáte yián hoilé in beci afsús lage wa. Te añárattú yó onorar en goiyóre Arkan decót zaibolla añárattú yó yián añárar iman eddukkó dói na. Allar nobi Mokka iye goijjé de, keéne ki Mokka de keéne keéne gorí haindé saiyóre. Beci afsús lage sailé. Te hás gorí aijjó óilde beci dhoóñr din, aijjó óilde bóle goribor os din, aijjó óilde goribor os. Yián beci dhoóñr din, aij cúkkurbar beci, beci hamot no zaiyóre cúkkurbar góror mazé nomás foron sa, mosjidot zaiyóre. Beci dhoóñr din de Allah gunó ókkol maf ói zagói bóle cúkkurbare. Cúkkurbare zaiyóne uggúa thaim asé de asóror baade uggúa dua foríle 80 bosóror guná ókkol Allaye maf gorí diyé hoór. Ar 80 bosóror sóab lekí diyé. Dua ibá óilde, اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. 80 mottó foillé 80 bosóror guná ódde maf gorí diyé Allaye. Asóror nomásor baade nizor zagar mazé boiyóre nuçíyore foillé, dua ibá onora beggúne foribá hás goríyore. 80 bosór añára aijjó no dóiya, aijjó añára 20-30 bosór óiye de. Allaye zodi 80 bosóror guná maf gorí difélailé, te Allah taalar bendá cúkuriya no, yián añárar beci beci cúkuriya no ki Allah taala, Allaye añárar hosé hásán goijjé soó na. Ar duar mazé cófa, Allaye biyaramor cófa laikké duar mazé. Dua gorí añára górottu neilé bosór mazé, bismilláhi tawakkaltu alallah. Íba forí neilé Allaye onoré hefazot goríbo. Allaye onoré hefazot goríbo, hás goríyore. Te añár cenelor nam óilde Rohingya Islamic TV. Te eçé aró boyan ókkol tulí, mosail ókkol tulí wa. Hás gorí onoráttu mosail ókkol zainte mone hoilé, eçé añár lombor di diyum, añí WhatsApp or mazé bout bái inde kontak goijjé, táibo añár loiyóre. Te añáre mesej di fariba, añáre WhatsApp or mazé onora. Te onora añí mosail ókkol foóñsaiyum, hás gorí onottu ziyán lage zorurot or mazé yián onorare foóñsaiyum incállah. Te hás gorí beggúne dua goró. Allar rastar mazé zaibolla, dinor ham goríbolla añára, Arkanor mazé zaiyóre jihad gorí faribólla, dilor mazé beggúne erda rakó. Allaye añáráre duwa suk diyé dé, uggúa nizor bura saibólla, ar uggúa maincór bálai yián saibólla, añáráre Allaye duwa suk diyé dé, yián Allaye diyé dé añáráre duwa suka. Añára nizor hóraf tói dóile añára yián goil diyóibo. Aññí kúde nize hóraf, aññí nize hóraf, aññí ar zengori hóraf óiyum. Te onora video saibá de, incállah share, share goijjó. Aijja video leddul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.